Серекъян нунал, тылобурдоослэн нуналзы, нылпиослы сӥзем книгалэн нуналэз. Тӥни сыӵе яркыт кутске оштолэзь, зэмзэ но тулыслы гимн шуыны луоз. Та гимн крезьгурез яркыт нотаосын эшшо но узырмытӥз на кылем арня куспын ортчем ужрад. Театрысь артистъёс 2017-тӥ ар понна «Театральная весна» конкурслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Ӵапак со сярысь но эшшо мукет тунсыко ужрадъёс сярысь вераськон понна «Светӥ дорын куноын» келя адӟытонмы дыртэ тӥ доры. Серекъян нуналысен кутске бере оштолэзь, ми но студиямы шулдыр омыр пыртоно кариськимы. Пичи пиналъёс кадь артистъёс кулиса сьӧрын лыптыло. Тазьы асьсэзыз эркын возё соос араз огпол гинэ театръёслэн дунневыл нуналазы сӥзем капустникын. Та нуналэ элькунысьтымы вань театръёс огазе люкасько но шоккетыны быгатэменызы вожвылъясько. Ми сыӵе празднике пыриськиськом, со действительно праздник. И татын ми одӥг пол хоть араз ӵош вань театръёс Удмуртиысь, шуом, люкаськиськом ӵош, ӵош и учкиськом огмы шоры, ӟечбуръяськиськом, ну и, конечно, шулдыръяськиськом. Капустник ортчытон йылол даур ӵоже кулэлыксэ ӧз ышты. Та нунал гинэ серем пыр артистъёс шарае потто сюлэмшугъяськонъёссэс но утысазы кылдэм пунктоосты. Серекъян пыр шекъёс сярысь вераны капчигес уго. Я на капустник в День театра приду в костюме комара. Он сшит из натуральной кожи. Не зря же премий больше нет. Арлы быдэ капустниклэн аслаз темаез. Туэ артистъёс «Мар мон татын карисько?» юанлы валэктон утчазы. Темаез ӵекто асьсэос ик, таяз арын но трос малпанъёс дэмламын вал. Театральной мэтръёслы бырйыны гинэ кылиз. Мы закручиваем в бумажечки эти названия, бросаем в шапку. Всё это делается под видеокамеру, то есть это всё снято, то есть это неформально. Все видят, что это очень честно. Вытянуто название из шапки. Капустникын артистъёс вожвылъясько пуктэм темаез тужгес яркыт возьматон понна. Удмурт театрысь артистъёсмес ӟырдыт кичабонъёсын дунъязы. Кто тебе сказал, министр культуры Соловьёв? Не нравится, иди в бизнес. Профессиональной артистъёс понна серекъян нуналзы 27 мартлы тупа ке, самодеятельной артистъёс калыкез серекъятон уже нуналлы быдэ выро. Глаз ёросысь Штанигуртысь «Искра» нимо ёрос культура юртын быдэс штат ужа. Нимаське но комик-группа «Штат Базар». Таӵе серемес адӟытонъёсынызы ӵем гинэ шумпотто гуртооссэс. Куать ар талэсь азьло самодеятельной артистъёс куспын серекъян нуналлы сӥзьыса «Штат Базар» нимо элькун фестиваль но радъяны кутскизы. Фестивальлэн вань аслаз эмблемаез но гимнэз. Месиз но юмалтӥз та колдыез Ольга Карепанова. Очень много, я говорю, и завьяловские девчата приезжают с Завьяловского района, и сюмсинские, и селтинские, и юкаменские, глазовские наши очень много участвуют, балезинские приезжали девчонки, девочки, вот, не вспомню, как называется. Ну, вся республика приезжает. Картме мунчое пытсаса, ворсаса кельтӥ. Калгыса ветлэ деревняе ик, ноку но уд шедьты сое. Отӥ-татӥ, гуртын номыре но каремез уг поты. Мед кӧня ке пукоз, малпаськоз ас понназ. Бен-бен? Бен-бен. Бен-бен. О, ведь со сыӵе мынам, сыӵе. Орин, пенсие потӥд ни, пенси басьтӥськод ни. Мама, ма сыӵе егит уже пенсие. Тон, наверно, льготной пенси басьтӥськод, бен ведь? Бен. Ой. А милям Гавиен ӵошен пенсимы но туж ичи. Лавкае мынӥськод, кампет басьтӥськод, колбас басьтӥськод, коньдон ӧвӧл. Базар радъясьёслы шутэтскыны маза чик но ӧвӧл. Весь маке выльзэ утчано, улонысь тумошозэ синйылтоно но сценкаосы пыртоно. Людмила Фалеевалы сыӵе быгатонлык анай-атаез пыӵатэм. Юмор сое сюдэ но, улонтӥ капчи вамышъяны юрттэ. Если калык тонэ уже принимает, серекъяло ни ке, синъёсыз блестят. Шесть на девять, не, ведь это ты уже, значит, добилась того результата. Вот это самое, когда потӥськод ни сцена вылэ и со зрителем контакт находишь, да, прощуны сюлэмын ик. Что тон соосын тодӥськод, да, если мон яратӥсько татысь потыны зритель доры, контакт. Соосын ӵош шуыны. Рядъёсы ке ветлыны, кызьы ке татсы кинэ ке поттыны. Соиз ук ещё лякыт ни, ой, бен шумпотӥське ни. Ага. Ну, уже чувствуешь, ӟеч ортчиз номер. Психологъёслэн верамзыя, 1 минут серекъямды быдэс стакан йӧлвылэз воштэ. Соин ик ӝутэ кунэрез нырдэс но серекъялэ. Наших, у вас настроение, у юмористов как настроение? Ну, у меня хорошее, да. Ой, хорошее, да. Ну, у юмористов тоже хорошее, да. Прям веселятся. Нылъёс, паймемысь уг дугдӥськы тӥни та кыл пӧськылослы, кытысь гинэ сыӵе веранъёсты соос шедьто? Ну, со бордын ик юморлэн кужымез но, ужпумез но сыӵе: серем пыр улонэз возьматыны. Ну, психологъёслэн верамзыя, юморез валась адямиос, пе, шудогес но луо, азинлыкогес но луо. Тани юалляськонамы но ӵапак сыӵе адямиос сюриллям кадь. Татын серем ми театр Серекъян сям, со умой яке туж умой сям? Ну, кызьы ӟучъёс шуо, амалтэм серекъян сям, со адямилэсь шузи палзэ возьматэ, шуод-а мар-а. Но мон малпасько, адямилэн капчи мылкыдыз вань ке, кыӵе ке аслэсьтыз капчи мылкыдзэ возьматэмез потэ ке, со серекъян амал пыр возьматыны быгатэ. Шутка со котьку но умой, мон только за. Ну, ми котьку но классамы но ваньмы ог-огмес, дышетӥсьёсыз но подшучивать карыса куалеком 1 апреля, дышетӥсьёсыз но подшучивать карыса. Палады вань-а юморез, серемез валасьтэм адямиос? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Ваньзы юморез валало. Тӥледлы роль ке сётсалзы, Тол Бабай яке Лопшо Педунь? Кинэ быръысалды? Лопшо Педунь. Мон ачим Игралась, отын родина Лопшо Педуня. Быгатӥськод ке тон астэ серекъяны ещё, вообще, соиз тужгес но умой. Ми... Кыӵе юан вал? Ещё кулгай. Ярам, тау. Мар со сыӵе юмор? Та пумысен ас валанзэ калык вераз. Нош кызьы юморез ужазы куто гожъяськисьёс, удмурт гожъяськисьёс? Та сярысь вераськон вылысь ми студиямы ӧтимы литератураез эскерись тодосчиез, кылосбур тодосъя кандидатэз Александр Григорьевич Шкляевез. Ӟечбуресь, Александр Григорьевич. Умоесь. Ӟечбуресь. Ну вот, нырысь ик юан валамон ни: мар со сыӵе тӥляд адӟемдыя удмурт юмор? Удмурт юмор. Ну, юморен верано ке, юмор со юмор. Ну, вань ук висъяськонэз. Маин пӧртэм луэ? Маин пӧртэм удмурт юмор? Англи юморлэсь но, шуом, яке армян юморлэсь. Мае серекъя удмурт калык? Юмор серекъя котькуд калыклэн шузилыкез, серекъя тырмостэм луэмез, ну, вань сыӵе, вань калык адямиослы огъя луись качествоосты. Вот, шуыны луоз, но зэм ик но котькуд калыклэн вань аслаз кыӵе ке но ас пӧртэмлыкез, аслаз персонажез вал солэн, калыклэн луэ, да. И вот удмурт калыклэн ке, нырысь ик тодэ лыкто сыӵе персонажъёс, кудъёсыз, ну, ас котыразы люказы со вань серемес учыръёсты но пӧртэм, ну, шуткаосты, серемес маосты ке, и асьмелэн со луоз Алдар Иван но Лопшо Педунь. Лопшо Педунез нырысьсэ люказ но тазьы адӟымон кариз Данил Александрович Яшин. Со вань сыӵе веранъёсты нимысьтыз книжкае люказ, соку асьмеос тодыны кутским: вот сыӵе вань асьмелэн Лопшо Педуньмы, со туж укша Ходжа Насреддинлы. И вот ӟуч литератураын но сыӵе вань. И со луэ калыкысь потэм, фольклорысь но, и асьсэос писательёс но сое малпало. Уже сыӵе социальной маска со шуиське. Вот ӟуч литератураын вал сыӵе Козьма Прутков, кудзэ, кудӥз сьӧрын сыло и куинь писательёс, кудъёсыз Жемчужников агайёс и собере Алексей Толстой. Соос мукет ним малпазы персонажлы. Со котыре люказы пӧртэм лэчыт веранъёсты, афоризмъёсты шуыны луоз. Вот ачиз одӥг писатель но лэсьтэ сыӵе мукет ним, социальной маска, ас понна, шуом, Пушкинлэн со Феофилакт Косичкин, Горькийлэн Иегудиил Хламида, но Юрий Олеша лэсьтэ сыӵе персонаж Зубило. Ну вот асьмелэн вань сыӵе персонажмы. Вот куке но мон студентъёслы задание сётӥ вал: егитгес каром та юморен вераськись адями шуыса, и соос малпазы Абдрам Абдрамов персонаж. И мон со котыре люкасько пӧртэм анекдотъёсты, студент улонысь серемес учыръёсты, но со нимез мон поттӥ али берло книжкаын но, «Абдрам Абдрамов но мукетъёсыз» шуыса. Малы ке шуоно, серемес учыръёс кылдо, ну, вань историязы пӧртэм адямиослэн. Пӧртэм адямиослэн, и мыным соос туж ярало, куке вот тодмо адямиосын герӟаськемын со, ну, шуом, таӵе учырез мон верало. Совет аръёсы ай Флор Иваныч Васильев люказ редакцие писательёсты но ӧтиз вылӥсь адямиез, со депутат, со бадӟым начальник, кивалтӥсь, и со сыӵе пафосэн вераен, кыӵе асьмеос удмурт гуртъёсын улонмес лэсьтӥм, кыӵе шудо улӥськом, ведь вал сыӵе но дыръёс, шуэ со, ведь тараканъёс туж трос вал. И ми сое сыӵе кылзӥськом, со пафосэн вераське, а Флор Иваныч шуэ: «А тараканъёс городэ пегӟизы». Мыным со сокем, сокем серем потӥз, а малы со серемез вал, а малы ке шуоно, со вылӥсь адямиез, сыӵе быдӟым куараен, вот пафосэн вераськись адямиез сразу улӥе васькытӥз. Пукситӥз интыязы. И со бордын луэ юмор, куке, ну, кызьы шуо туннэ исследовательёс, пӧртэм кык сценариос ваче пумит луо. Ага. Одӥгез адямиос сыӵе малпаське, мукетыз озьы, соос дӥгисько но, отысь тылгизьы потэ, юмор тылгизьы потэ. И Лэчыт юмор ни татын луэ. Лэчыт юмор луэ, лэчыт, да, куке адями сое кылзэ, сое вала, и со ачиз шуак сое вала, кыӵе ке но отын противоречие, и солэн со аслаз со сыӵе визьмо потэ ини адями, со сыӵе эстетическое удовольствие басьтэ. Мон кыӵе визьмо шуыса, со сярысь уг малпа со. Кыӵе образ шедьтӥ, о ведь, таракан. Кыӵе мон сое валасько, и солэн отын кыӵе ке но шуккет йыраз сётӥське, и солы со сыӵе со гурак серектэ ини, да. Шонергес верано ке, со юмор, со противоречиез луыны кулэ-а, ог-огезлы пумит, ваче пумит вуись. Со юмор со ведь пӧртэм, кыӵе ке но кыл гинэ но серемес шеде, о ведь, кин ке но серемес кыл вера. Кыӵе сурет син азяд пуктӥськод ини. Парадокс, яке кыӵе ке туж тумошо вот сурет, да. Ведь анекдотъёс ваньмыз со вылын лэсьтэмын. Сыӵе противоречиос вылын. И кылбуръёс но шуом, ну, юмор сярысь малпаськисько ке, котьку тодам лыктэ Степан Широбоковлэн пичи гинэ кылбурез. Выж вамен лэсьтӥз со выж, нош ачиз отӥ ӧз выж, малы ӧд выж юало, пыдъёс уг куалекъяло. Вот тоже противоречие, малы ке шуоно, вот лэсьтӥз со выж, вот, ачиз уг поты, со вамен кышка, потому что выжезлэсь качествоезлы уг оскы, вот, туж со. Мукетъёсызлы ӵектэ. Да, туж со типичный случай. Литература сярысь огъя верано ке, асьмелэн макем зол вот тани та ӧр, юмор, удмурт литератураын? Жаляса верано луэ, со туж сюбег гинэ кошке, куке со 20-тӥ аръёсы со туж умой мынэ вал. Тани Коноваловлэн «Вурысо бамез» со юмор вылын лэсьтэмын. Со верослы, то есть выжыкыллы со матын, сыӵе юмористической выжыкыллы учконо ке, да. Но собере туж серьёзной литература луиз вал сыӵе аръёс, лек аръёс, но удмурт литератураез серекъятыны тыршиз Данил Яшин. Солэн туж трос юморен гожтэм кылбуръёсыз, и Геннадий Красильниковлэн «Чупыргы Вася сярысь» циклэз вань. Капчи уж ӧвӧл дыр, о, калыкез серекъятон. Конечно, конечно, адями отын луыны кулэ, ну, ситуация вылын. Интеллектэз. Юмор со интеллект, то адямилэн. Но юмор вань, ну, со не обязательно интеллектэн, но со кыӵе ке но профанной юмор. Со котын кыӵе ке шуиськылъёс, вот, со карнавальной культура шуиськом сое, да. Ну и вот одӥгез юморист, кудзэ асьмелэн вунэтыны уг луы, со, конечно, Анатолий Ушаков. Ведь Анатолий Ушаков серекъятэ вал текстэныз гинэ ӧвӧл, со вань жестъёсыныз, куараосыныз. Вот куке со асьме дорын вал, куке со выступать каре вал, ну, вань но вань адями, ну, огшоры адями кадь, да. Нош со ӧвӧл но кыӵе уг тырмы сыӵе адями, уг тырмы, буш инты. И туж кулэ сыӵе адямиос. Ведь туннэ литератураез ичи лыдӟись, ну, бадӟым романъёсты, туннэ кыӵе асьмелэн самой популярной писательёсмы, кудъёссэ калык учке, серекъя, со Жванецкий, со Михаил Задорнов, со Измайлов, со Коклюшкин, вот сыӵе со популярной, быдэс Россиысь калыклы тодмо писатель. Но егитъёслэн выль тани серекъятӥсьёссы пото ини, учкиськод-а, уд-а, тани со ик Comedy Club кадь, ну, со ик да, Comedy Woman. Конечно, отын уже карнавальной культуралы матын ни луэ дыр, да, и куд-огъёсыз состэн. Да, да, да. Ну, ведь и со, кудъёсыз со провокационной юмор. Ну, тани Ильф, Петров, Зощенко, соос кылемын ук, всё равно классика. Валамон, конечно, соос классика, и соос вылын ини дышетсконо. А вообще тани, вождэс эн вае, журналистика факультетын вань-а кыӵе ке, шуом, курс лекциосын чапак юморлы сӥзем? Мынам вань пичигес разделэ, кудӥз нимаське «Литературная работа журналиста», вань мынам сыӵе курсэ, и отын мон сётӥсько, кызьы юмор лэсьтӥське. Вот классикъёс вылын. Ну, тужгес но ведь бадӟым юмористъёс, одӥгез самой бадӟым юморист со Марк Твен. Вот Марк Твенлы гожтэ, та одӥгез гожъяны кутскись, шуэ. Вот мынам кылэме вань, талант мед луоз шуыса, умой мед гожъялод шуыса, кулэ трос фосфор йыре. А фосфор вань чорыгын. Уд вералэ меда, гажано Марк Твен, кӧня мыным чорыг сиёно луоз, мон талантливой мед луо шуыса. Марк Твен гожтэ, гажано гожтӥсе, быдэс китэд сииды ке, китэз, мон малпасько, со трос тӥледлы уз лу. Александр Григорьевич, ну, зэмзэ ке, со таланто гожъясьёс но юморез, персонажъёссэс улонысь ик басьязы ведь. Тани Шолоховлэн дед Щукарь кадь персонажъёсыз асьмелэн вань-а удмурт литератураын? Туж умой сыӵе юан сётӥды, малы ке шуоно, со, зэм ик но со вылын лэсьтӥсько трос персонажъёс, и асьмелэн вань Кузьпинь Ванюрка, Григорий Медведевлэн вань Кими, «Лыдӟи шур дурын» Архиповлэн. Ну вот, эшшо но вань на, но йырам уг лыкты. Малы ке шуоно, вот со сыӵе калыкысь потэм, ну, Лопшо Педунь кадьгес адямиос, и со литератураын, удмурт литератураын со дедовщина вань сыӵе аспӧртэм. Вот соос возрастъя, ну, туж пересесь ӧвӧл ке но. Ну вот, ӟуч литератураын но вань сыӵе, да, персонажъёс, кудъёсыз люкало калыклэсь вот сыӵе юмористической малпанъёссэ. Вот. А вот практически уж сётыкуды, вуоно журналистъёс, шуом, гожъясьёс, быгато-а, пӧрмыто-а кыӵе ке но юморен герӟаськем? Ну, соос нимысьтыз задание шуг пӧрмытыны, но соослэн вань улонысьтызы пӧртэм тумошо учыръёс, да. Соос асьсэос кылдо, соос тани, ну, шуом, одӥгез, а со совет аръёсысь ай, студентэз бордгазетэ суредало, со занятие опоздать котьку каре шуыса. И вот со Абдрам Абдрамов, мон сое нимасько ини, солы ним сётӥсько, соослэсь, студентъёслэн верамзыя со гожтэмын. И со стенгазетысь, бордгазетысь адӟе ассэ но коридор кузя бызьылэ: «Вот, — шуэ, — визьтэмъёс, тӥ пӧяськиськоды, кытысь тӥ адӟиды ини, монэ суредаллям, мон кӧлӥсько гуждор вылын шуыса, а кытысь тӥ адӟиды ини, мон бур киме йыр улам поныса кӧлӥсько, а мон котьку паллян киме поныса кӧлӥсько». Озьыен, кышномуртэн суредаллямды мон сое. Да, да. И студентъёслэн шулдыр улонзы, и соос оло кыӵе но фразаос верало. «Кытын тон вал, мон татын ӧвӧл дыръя?» — шуом, да. Вот, ну, экзамен сдать карыкузы. И притом сыӵе ответъёс луо, кудъёсыз тодымтэзэс возьмато, но именно сыӵе ответъёс ик йыре кылё. А кин отлично отвечать каре, со йыре уг кыльы, малы ке но. Со тоже юмор. Тумошо учырды экзаменда, зачётта вал. Кудӥз кылиз тӥляд йырады, сюлмады? Ну вот, милям сыӵе творческой собеседование шуиськом, куке абитуриентэз юаськом: «А мар тӥ тодӥськоды городды сярысь, мар тӥ тодӥськоды вот ульча нимъёсты сярысь?» Сарапулысь одӥг нылаш милемын вераське но, шуиськом: «А тӥляд, тӥ ветлӥськоды-а музее краеведческой?» Шуэ: «Ветлӥсько». «А вань-а тӥляд адӟемды Крупская в Сарапуле?» Со шуэ: «Ӧвӧл». «А тодӥськоды-а, кин со Крупская?» Со шуэ: «Уг тодӥськы». «А тодӥськоды-а, кин со Ленин?» Мон шуэ: «Уг тодӥськы». «А тодӥськоды-а, Красной площадьын мавзолей вань шуыса?» Со шуэ: «Тодӥсько». «А кин отын кылле?» Со шуэ: «Пётр Первый, наверно». Ну вот. Оло серекъялод, оло бӧрдод, шуо, Наташа, дыр. Оло серекъялод, оло бӧрдод, да. Ачиз кыл но, ачиз кыл но серекъяны куд-ог дыръя косэ ведь. Малпаськиськод ке, мукет сямен учкиськод ке, кинлэсь ке но кылылэме вань. Мон кыл тодосчи ӧвӧл, кылэз эскерись но ӧвӧл. Асьмелэн удмурт кыламы вань сыӵе оборот: мон бере кылиськем, мон отын ӧй вал, куке мон бере кыли. То есть со асьсэ уг герӟа та учырен, югдурен. Вот асьмелэн кылмы сыӵе. Да, да. Ну вот, экзаменъёсын соиз ӧвӧл герӟаськемын милям улонэнымы, студентъёс, котьку студентъёслэн юморзы сыӵе, со котьку студент визьмо кыле. Со профессорлэсь визьмогес, профессор котьку шузи кыле. Вот чаклалэ, любой студенческий анекдот со вылын лэсьтэмын. Тани студент экзамензэ сётэ, со номыр ик уг тоды, но профессор солы: «Ладно, — шуэ, — гожты отын, значит, гожты отын осёл». Вот осёл гожтэ зачётказ. И мын пе пот. Соиз студент потэ, шумпотыса ини со зачётсэ сдать кариз шуыса, и собере со выльысь пыре но шуэ: «Гажано профессор, тӥ татчы подписьтэс пуктӥллям но, оценка пуктыны вунэтӥллям». Асьтэос гожъяськоды ке шаржъёс, кин вылэ капчигес гожтыны, кин вала юморез, яке кин медвалалоз кадь юморез, со вылэ? Ну, шаржез гожтоно ке, вот кыӵе ке но адямиез умой тодоно. Вот куддыр юбилейёс луо, со юбилейёсын мынэсьтым витё ини али кыӵе ке но шарж лыдӟо шуыса. А мынам со ӧвӧл. Потому что мон адямиез уг тодӥськы, мон ваньзэ, мар юбилейын верало, мон сое шӧдӥсько но кутӥсько со детальёсты, соку шарж пӧрме. Шарж пӧрме юбилей бере или юбилейный вечерлэн пумаз пӧрме. Ну, зэм ик но, огшоры гинэ уд гожты, кыӵе ке но детальёс кулэ. Оло, огзэ-кыксэ тодады ваёды? Мынам тодамы шуг вайыны но, тодам но, мон таӵе лыдӟо, книга, книжкаысьтым лыдӟо. Вениамин Ившинэз тодӥськоды? Тодӥсько. Солэсь кузпалзэ Валентина Михайловнаез тодӥськоды? Тодӥсько. Мон соослэн сюаназы вал. И вот со сярысь тодэ ваён. Берло ини гожтӥ мон сое. Сюанзы сярысь соослэн. Сюанын ми Шаберды гуртын. Сюлэм эктэ, мылкыд каньыл, Романов Володя но лыктэмын, Толя Петров но Яшин Данил. Ӟечкылан кылъёс ми вераськом, сӥзиськом созэ но ми тазэ. Мон шуисько, потӥз ке керетон, тон шу, Вени, котьку янгышаськем. Романов но басьтэ ни тани кыл, шуэ, эшъёс, ма чаклалэ ай тӥ, Ваня, Веня ужаз куке но дась луын. Туннэ нош май, чап 19-тӥ. Пионер нунал, валаськоды? Соин ик лу, Вени, тон пионер. Котькыӵе но шедиз ке шуг удыс, тон, оскисько, уд кыльы но ку бер. Шуиз ке кышноед: «Вени, дась лу», тон мед шуод, Вени: «Мон котьку дась». Уродзэ, шушсэ, кулэтэмзэ тон сярысь медаз лу верась. Ӧвӧл ни эшъёсмы кудӥз-огез. Со дырысен кошкиз ини трос ву, нош со дырез, со сюанэз, со кылъёсыз нокызьы вунэтыны уг лу. Шуиз ке кышноед: «Вени, дась лу», тон мед шуод, Вени: «Мон котьку дась». Уродзэ, шушсэ, кулэтэмзэ тон сярысь медаз лу верась. Лыдӟоно Виктор Шибановлы, кудӥз юморист, кылбурчи гинэ ӧвӧл, со теоретик. Тани теоретик, алигес солэн сатиралэн, тани, книгаез потӥз. Солэсь книгазэ возьматэмын, кык ар талэсь азьло тани таӵе книга потэмын. Со исследование лэсьтӥз сатира сярысь Александр Иванович Лаврентьевен ӵош. Аслаз мифо кылбуръёсаз со пыртылӥз пӧртэм кузёосыз. Фольклорысен со фолк нырозь дышетылӥз студентъёсыз. Егитъёслы урокъёсаз со лыдӟылӥз Архиповез. Аслаз учёный ужъёсаз со утчалляз архетипез. Чебер нылын ке тодмато, со шонскылӥз уд пе пӧя. Азьпал сярысь малпанъёсыз со нималляз утопия. Вылланъёслэсь улланъёслы со вайылӥз котьку привет. Кык сюрс манет тыр басьтыса автобусэ ветлон билет. Со 1998-тӥ арын гожтэмын вал, а со дунъёс весь вошъясько. И тае ялан вошъяно луэ со берло чурзэ. Вот. Ну вот, Виктор Шибанов пунэмен гожтӥз мыным таӵе: одӥг автобусэн бертылӥськом ужысь, но тӥ кыдёкегес. Одӥг кадь удысмы, ог кадь учкиськомы но, но тӥ кыдёкегес. Ог кадь пиртэшъёсты серекъяськом, но тӥ кыдёкегес. Уно марымъёсты но верасал, но тӥ кыдёкегес. Бен одӥгзэ пусъем потэ татын. Эн шуэ ваменэс, тӥ со понна ик милемлы матын угось кыдёкынгес. Тоже умой гожтэм, интересно. Ну, Шибанов. Ну, Кузьма Куликов гожтӥз на. Тӥни кылбур гожъясьтэмъёс но гожъяло, да? Мыным Кузьма Куликов ньыль чур гожтӥз. Бурдо со, лоба лыз инмын, куртче ке шерем пиньёсын, бышка ке йылсо веньёсын, ӝутэ ке бурдъясь кылъёсын. Вот. Таиз мыным туж яра. Туж интыяз, ваньмыз тӥ сярысь. Да. А вот нырысетӥ оштолэзь туннэ, тӥ та нуналэз пӧяськон нунал шуиськоды, яке огшоры нунал-а со, яке коть... Яке шузи-мазиослэн нуналзы. Ой, со юмор нунал, шузи-мазиослэн нуналзы, со всемирной нунал. И вот вал сыӵе учыр: Москваын поттӥзы «Мать» нимо газет. Ваньмыз матершинэн, ваньмыз шузи кылъёсын. Со нуналлы гинэ. Судэ сётӥзы солэсь редакторзэ. И суд оправдать кариз. Малы ке шуоно, со газет поттэмын вал нырысетӥ апреле, нырысетӥ оштолэзе. Вот со паймымон, сое судья но валаз. Малы ке шуо, ваньмыз со юмор понна. И мыным вераз вал одӥг Непалысь студентэн улӥ, одӥг комнатаын дышетскыкум но, со мыным тазьы шуиз: нырысетӥ апреле пе, соослэн сыӵе обычайзы: король доры любоезлы но, котькудӥзлы можно пырыны, и ваньзэ вераны, мар со малпа, мар со сярысь вера, и король ваньзэ простить кароз. Номыр уз лу солы адямилы. Вот. Озьы-а со, озьы-а но, озьы-а тазьы но, со мыным озьы шуиз. Зэмзэ ик но со всемирной нунал, и сое асьмелы кызьы ке но ӝутоно, сое серекъяно, пӧяськоно, да. Вот туннэ тӥ кызьы кинэ пӧяды ини? Туннэ мон нокинэ ӧй на пӧя, потому что мон дасяськи, малпасько, кызьы мон верасько мынӥ нырысетӥ апреле тӥ доры. А ӧд малпаське, кызьы пӧялоды милемыз? Яке ваньзэ пӧяса куштӥды али? Со сярысь мон ӧй малпаськы, но ваньзэ мон верай, со пӧяськон. Нокин ӧй вал, Абдрамов ӧй вал. Вань Абдрамов тани татын со. Кызьы король доры мынэм сямен, со ваньзэ зэм вераз, но король оло йыраз оскельтӥз, но ӧз оскы. Оло ӧз оскы, да. Оло ӧз оскы. Но озьы ке но, туж тунсыко вал. Пӧяськыны, конечно, да. Ӵемгес тазьы пӧяськыны дорамы вуылэ, Александр Григорьевич, туж бадӟым тау. Трос. Кызьы шуиды, тӥ туж умой шуиды вал, улон шулдыр, со шоры учкиськод ке шулдыр, ведь? Шулдыр ласянь учкон мугъёс тросгес мед луозы. Мон шуыса, тӥ ваньды туннэ сыӵе чебересь, и мон уг пӧяськы. Я. Оскы хотен. Нырысетӥ апрель. Туж бадӟым тау. Азьланьтӥськом серекъян нуналлы сӥзем пумиськонмес. Вань асьмелэн кыламы сыӵе серемес, пеле кылись кылъёс, междометиос, кудъёссэ вераськод ке, соку ик сыӵе тунсыко югдур син азе кылдэ. Ну, зэмзэ но, тани шуиськом ке огшоры кылын, ой, сюлмы тэтча, со одӥг кадь чузъяське, но шуиськом ке, сюлмы йыг-йыг тэтча, соку ик син азе пуксе, яке адями кышказ шуыса, яке адями мае ке лушказ. О, мон но туннэ тани ӵукна усьтыр-табыр, яке ури-бери пӧрми но, машинаям пуксьыса, дыбыр-колтыр лыктӥ уж дуре нюко-гопо сюресъёсмы вылтӥ. Соку ик серем вуэ. Но ӧжытак буйгатэ. Но кылын сяна, суредын но возьматыны луэ, суредаса но возьматыны луэ кыӵе ке но серемес югдурез. Карикатураос сыӵеесь, кылсярысь. Вот карикатураосъя али возьматоно героймы мастер. Суредась Василий Пахомов уг но малпа вал, калыклы тодмо луоз карикатураос пыр шуыса. Художниклэн яратоно жанрез воксё мукет. Мынам самой, марым, яратон уже именно, марым, картинаос, пейзажъёс. А та, марым, сыӵе, кызьы шуод ай, хобби шуод-а, марым. Карикатуристъёс ведь специально уг дышето сое, кинлэн вань, марым, а со, кызьы шуод сое, природа сётэм, Инмарлэн сётэмез шуо со выллем. А так специально карикатуристъёс но уг дышето. Шонерзэ вераса, Василий Пахомовлэн пейзаж, портрет суреданы но нимысьтыз дышетскемез ӧвӧл. Татын но вормиз инкуазен сётэм быгатонлык. Шараяськиз со пичи дырысеныз, куке пияш лулшӧдонъёссэ буёлъёс пыр усьтыны кутскиз. Ну, суреданы мон кутски, школае ветлӥсько вал вообще-то. Даже тани братъёсы, ну, то братъёс пӧлысь самой пичиез. Старший братъёсы, ну, дышетско вал, ну, агайёсы, марым, дышетско вал. И краскаез уг сёто, а мон сумкаысьтыз поттыса, цветной карандашъёс всякой, марым, мон сумкаысьтыз поттӥсько но, кызьы шуод ай сое, гур вылэ тубса, отын пеймыт азьын суредась. Сэре уже, шуод ай, школаысь бертэм беразы, ну, сумкаязы, урок дасякузы. Ну, опять пе Вася пе марым карем. Краскаос пе ӧтлэм. А чтоб ярко буёло мед луоз шуса, марым. Ну, со ещё коттыса, со карем, весь тышкаськылам. Азьло тышкасько ке вал сузэр-вынъёсыз, табере данъясько. Пичи йыртэм асьсэ тодмо Шӧкыч Васялы пӧрмиз. Шӧкычен мон эшъяськи уже. Татчы тани армиысь бертэм берам мон татчы лыктӥ. Ну, Коля Байтеряков, тӥ тодӥськоды дыр, телевидение тоже ужалляз ук со. Айда пе пыралом, возьмато, кытын пе ужамме. Пырим. Таре Фёдор Суворов шуэ: «Блин, опять пе Шӧкычлы, марым, суредъёс кулэ да мар?» — шуса. Вераськон поттӥз, а? Вераськон поттӥз. А Коля Байтеряков шуэ: «Тани пе художник, давай пе, марым, кар». Учкы, а? «Учкы, суреда, сейчас пе суредалоз». А мон шуисько: «Мар суреданы?» А как раз азьло ведь, марым, тани районъёсысь жалобаос вуо вал, тани. Ӝожтӥськонъёс, а. Ӝожтӥськонъёс, а. Вот со темая. Ну, мон лыдӟи, мон, вот как раз жалоба, вообще, марым, ӝожтӥськонъёссэс гожтӥллям, мон со темая прямо отын ик, марым, суредай. Суворов азьын ик со: «О, дак тон пе, оказывается, давай». И как раз отын тӥни Лёня Прозоров ещё, марым, пыралля вал. Со ещё азьло Ёлкин ужаз кӧня ке. А собере мон дыръя тӥни Прозоров. Прозоров шуэ: «Давай, давай пе суреда». И сокем мон ӧй весь, марым, карыны кулэ со. Со кельшиз: тынад пе ымныр тусъёссы пе выразительный, смешной, ну, марым, серемес пе, сразу адӟиськод пе, серем потэ. Ноттэм чорыгасьёс, юисьёс, толыктэм яке урод ужась кивалтӥсьёс — Василий Пахомовлэн яратоно геройёсыз. Троссэ со юри суредаз Шӧкыче ыстэм статьяослы, шедьылӥзы улонысь учыръёс но. Домино шудса кыллиськом, ну, ӝыт уже, уж берамы. Таре огез пимы шуэ: «Валя, лэзьы ай пе, марым, 62 копейка». Мынам соос витетӥ этажын вал но, соос шуэ: «Дак пазьгиськоз ук», — шуэ. Вот сыӵе. Да бинялты 3 манет, азьло вал 3 но 62 солы. Ми отын мужикъёс кошкаса серекъязы, шуэ, учыръёс луо вал. Лачмыт сабырлы воргорон шоры учкыса уд но малпа, со пушкын юморист пуке шуыса. Но озьы потэ адямиез тодӥсьтэм муртлы. Кузпалыз Елизавета Владимировна ӝыны даур ӵош улытозязы тодэ ини сямзэ. Весёлый, компанейской, гармошкаен но шудэ, ну, гармошкамы бакчаын вал мынэ. Бакчае гармошкаен кылзӥськыны лыкто. Гармошкаен но шудэ, ну, нормальный, умой, это, коть кыӵе дали, коть кытчы но ӵошен ветлӥськом. Так, даже ӵош, вань ужмес ӵош лэсьтӥськом. 40 ар ӵоже Шӧкычен ӵош серекъя тырмымтэосты Василий Пахомов. Солэн ужъёсыз печатласькизы «Чаян» но «Крокодил» журналъёсын, чуваш кылын потӥсь изданиосын. Со али но адӟе улонысь шекъёсты. Жаля, Шӧкыч лэчыт шыоссэ ватӥз шуыса. Ведь азьло ведь со Шӧкыч бам со потэ вал. Туж интересно, али тани, марым, улыбки, ну, серемес, марымъёс суредъёс сяна уг ни потало. А соку, видимо, задевать каре вал уже чиновникъёс. Ведь али чиновникъёс... Ну, али юмор, а соку сатира вал. Но, а табере просто, марым, вот али серемес суредъёсгес гинэ на, марым, каре вал. Суредась шӧкычлэсь бамзэ веросъёсын ӵош эшшо но зол узырмытылӥз. Туэ шӧкычлы 55 ар тырме. Сизьыметӥ оштолэзе, апреле 1962-тӥ арын нырысьсэ потӥз «Советской Удмуртия» газетын «Шӧкычлэн бамез» нимо сэрег. Кинъёс ужазы сое дасян бордын? Кыӵе вакыт, кыӵе куронъёс пуктылӥз та сэрегазе? Та но мукетыз сярысь вераськыны студиямы туннэ ӧтимы Удмурт Элькунысь дано журналистэз, гожъясез, Удмурт Элькунлэсь кун премиезлэсь лауреатсэ Лия Малыхез. Ӟечбуресь, Лия Яковлевна. Умоесь. Ми тодӥмы, тӥ кутскиды шуыса шӧкычлы сӥзем книга дасян борды, о ведь? Озьы, а. Малы со кулэ, мар отын луоз? Ну, тани милемлы туэ 55 ар тырмем бере, ми малпамы лыдӟисьёсмес шумпоттыны сыӵе юморескаосын, шулдыр веранъёсын, веросъёсын. Гуртъёсы потаськод ке тани, командировкаосы, укатаик культура удысын ужасьёс шуо, туж пе уг тырмо серемес веранъёс, юморескаос. Туала вакытэ асьтэос но адӟиськоды ведь, юмористъёс трос, гуртын но юмор лыдӟисьёс трос, сцена вылын кылдо выль артистъёс, шуом, самодеятельной артистъёс. Вот соос понна ми сыӵе кузьым чакласьком, бичет лэсьтӥм, бичет, озьы. Но озьы, визьмо юмор трос ик ӧвӧл, зэмзэ вераса, со зарни шапыкъёс выллем, о. Ну, соин ик малпаськомы та книгае пыртыны 62-тӥ арысен кутскем гожъямъёсты, и собере туннэ нуналэ кыӵе милям вань гожъямъёс шӧкыч бамын, вот соосты утчаса, бугыръяса, али мон соос бордын пукисько, бугыръясько. Трос-а сыре бугыръяськоно луэ? Со 55 ар куспын. Кӧня потэ, мудыр ведь. Кӧня пол потэ вал со арняяз? Арняяз одӥг пол. Но озьы ик ми туэ но азьланьтӥськомы со, кызьы, азьло кутскем сямез, озьы ик малпаськомы, азьланяз но потоз. Ну вот, тӥни утчаськоно луэ, милям туала вакытэ асьмелэн архивмы вань. Со 72-тӥ арысен кутскыса асьме дорын бугыръяськыны луэ редакциын. Но мон али 2000-тӥ, пумысеныз кутскыса, 2000-тӥ арозь вуи ни бугыръяськыса, капчигес отысь утчаны электрон амалэн туала вакытэ. Но кылемъёссэ бугыръяно луоз киын, вручную шуом-а, учконо, озьы ик вуж бугыръяно луоз, газетъёсты. Вуж газетъёсты утчано луоз. Макем визьмо, макем серемес гожъяллям вылэм пӧртэм аръёсы? Ну, вань пӧртэм аръёсы, пукиськод но серекъяськод, котькыӵе но, ну, милям со книге чакламын сыӵеоссэ бырйыны, веранъёсты, юморескаосты, кудъёссэ луоз сцена вылын возьматыны. Соин ик бырйоно луэ, сыӵезэ утчаськоно, кудӥз тупалоз. Ну и собере кызьы ке но медам вужмы со ведь. Ну, вот вужмемъёс, вот вань пӧртэм сыӵе юморескаос, кудъёсыз, шуом, азьло вакытлы со тупасал ведь, но туала вакытэ со мукетгес ни, соин ик сыӵеосыз мед серекъялозы, туннэ нуналэ но со серемес мед луоз. Вот угось сое но адӟем потэ, мае серекъяло вал со вакытъёсы, мае серекъяськом туала вакытъёсы. Вань дыр ог кадез но одӥг пӧртэм темаос, ведь вань дыр пӧртэмесь но. Ну, улонын ведь улэм учыръёс котьку сямен ик адямиосын герӟаськемын, шуом. Асьсэ улонэнызы, бускельёсынызы, гуртоослэн, ну, тужгес но соос ваньмыз ик герӟаськемын. Ну, асэныз адямиен, серемес учыръёсы сюрем сыӵе юмор тросгес. Вужмисьтэм. Вужмисьтэм. Вот сыӵе, ну, сое кылзыны ведь капчи, ну, учкиськод но, тросэз, конечно, азьло вакытэ но, али вакытэ но юонэз курлало, серекъяло. Вожан, юон, сыӵе темаос. Сыӵе темаос, яратон, со но кытчы но уз пыры. Бускелен керетон. А вот Кинлэн бакчазэ курегез шабиян. Кыӵе сыӵе темаос син азяды шедизы, ну, тӥ син йылтысалды туала вакытэ, ну, со вакытъёсы серемес югдур учыр луэм. Ну вот, азьло вакытъёсы мон трос учкыса ӧй вутты на ай, ну, кызьы тани шуо ведь, ну, кӧня ке учки тодон понна, ку кыӵе нуналэ «Шӧкыч» нимын потӥз шуыса, 60-тӥ аръёсты мон кӧня ке учки ке, отын тросгес, ну, сатира, шуом, серекъянэз, лэчыт веранэз, адямиез, ну, кыӵе ке улонысь тырмымтэосты серекъян, вот сыӵеос тросгес. Юморескаос, сыӵе серемес веранъёс со аръёсы ӧжытгес. Ну, «Шӧкычлэн» сыӵе ик ужпумез но ведь вал азьло. Азьло аръёсы озьы вал со ужпумез. Дышетыны, дышетыны, индылыны. Ну, тырмымтэосты адӟыны, син йылтыны. Туала вакытэ милям сыӵе ужпум, ну, тырмымтэосты ми тоже чакласьком, но нимаз адямиез, тани кивалтӥсьёсты мар серекъян туала вакытэ, ну, пыӵкылон, соос милям али ӧжытгес луыны, социальной ужпумъёс тросгес «Шӧкыч» бамын потыло. Ну, югдурез утён ужпумъёсты тани син йылтӥськомы. Суредъёс. А со марым «Шӧкычлэсь» сыӵе азьло кутскем данлыксэ улэгес уг учкы-а, быдэсак юморлы гинэ сӥземын ке? Быдэсак со юморлы сӥземын ӧвӧл. Вань отын сыӵе, тани шуисько, социальной ужпумъёсын герӟаськемын, кытын ке но, шуом, мар ке но больницаын мар ке но югдур, кыӵе ке луиз мар ке но, вот сыӵе, яке кинэ ке но кин ке вӧсь кариз адямиез, сюрес вылын шудтэм учыр кинэн ке кылдӥз, вот сыӵеосты син йылтӥськом но. Нимаз тани азьло сямен, шуом, колхоз предэз ми поттӥмы ке газет баме мар ке карыса, милям отын, асьмелы но, может, ну, туала вакытэ ведь сыӵе уд тодӥськы, кинэ мар гожтыны, кинэ мар вераны, может, со ласянь тоже газет шуг-секытэ сюрыны быгатоз. Вот, судъёсты мынам ветлоно юан вал. Кивалтӥсьёс умойгес луизы-а шуыса. Но кинэ серекъян кышкыт луиз, иське, серекъяны соосты. Асьтэлэн но ведь телевидениын но туала вакытэ ведь сыӵе югдур, асьтэос но тодӥськоды, кинэ кызьы кулэ яра вераны, кинэ. Ну, зэмзэ но, кинэ кызьы яратоно. Тазьы пыӵкод ке съёмкаосы, зэмзэ но, уродзэ эн возьматэ шуыса, асьтэос ик куро. Ой, уродзэ эн возьматэ шуыса. Ну, вот тӥни со ласянь. Ну, со огласянь умой но дыр, малы ке шуоно, уродэз так но тырмемын. Ну, ми ведь ужпумъёсты, мукет сыӵе лэчыт ужпумъёсты, милям газет бамын трос сыӵе ужпумъёс пото. Сюлэмшугъяськытӥсь ужпум но, лэчыт сыӵе материалъёс потыло. Ну, куд-ог дыръя тани пумиськонъёсын ветлӥськод ке, адямиослы кулэ капчи, туала вакытэ улонмы. Так но секыт-а ведь, ну, капчи, серекъян, сыӵе юморез возьмало адямиос. Соин, ну, куд-огезлы кулэ, вот, азьло сямен ик мед зол-зол пыӵкылысалмы но, шуо, лэчыт верасалмы но, вань сыӵеосыз но. Сатира мед луысалмы. Азьзэ-берзэ мед чаклалоз сыӵеосыз но. Ну, куд-ог дыре потыло сыӵе материалъёс но, соос азьло аръёсы, кызьы тани шуисько, соос быдэсак бамын сямен луыло вал, а туала вакытэ тӥни милям тросгес уже серекъян. Вераны, да, со азьвыл демократия золгес вал шуыса. Ну вот, учконо ке, 90-тӥ аръёсы, мон тоже чакласько но, ну, энциклопедия бордын ужакум но, отын эрик тросгес сётэмын вал шуыса мон учкисько. Туала вакытэ ми озьы гожтысалмы ке, со, может, ӧй но потысал газетэ. А вот, Лия Яковлевна, со бичетэ кыӵе авторлэн нимыз тросгес пыроз? Кыӵе автор тросгес ассэ возьматӥз юмор удысын? Ну, мон чакласько, трос отчы, авторъёс туж трос, али трос люкаськемын ни. Кӧня ке бичет поттыны луымон ведь соосты но, туннэ нуналлы верано ке, тужгес трос милем гожъяське Николай Турбачев. Дэри ёросысь. Кытысь солэн сомында со ошмесэз пӧзе, серемес ошмесэз пӧзе. Ну, туж трос гожъяське, ну вот, трос это, вот солэсь ми нимаз поттыны чакласькомы, солэн туж трос люкаськемын, али дасямын ини солэсь нимаз поттыны книгазэ, бичетсэ, нош «Шӧкыч» баме кӧня ке, кык-куинь, может, пыроз солэн, собере газетмылы 100 ар тырмонэн валче ми книгаос, бичетъёс поттӥмы вал. Юморен герӟаськем бичетсэ поттӥмы Захар Галилэсь, Захарова Галина, соиз Дэри ёросысь ик, Подшивал гуртысь, туж трос гожъяськиз, нимаз книга тӥни поттымон, 30 пала юморескаосыз потӥзы. Солэсь книгазэ шедьтыны луоз туннэ но, вазиськизы ке редакциямы. А азьвыл гожъясьёс пӧлысь? Азьвыл гожъясьёс пӧлысь туж трос серемес веранъёсыз Фёдор Суворовлэн, со кырӟанъёс но тани гожъя, кылбуръёс гожъя, кырӟанъёсыз трос пӧрмемын солэн, кылбуръёсызъя кырӟанъёс вань. Ну, юморескаосыз солэн лэчытэсь, тоже малпасько, нимаз книга но солы, басняос сяна, юморескаосын но книга поттымон ини солэн, вань Сергей Широбоковлэн, Чутырысь, Игра ёросысь, трос веранъёсыз, вань веранъёсыз Рашид Хайдаровлэн, со ачиз ик, нимыз ик солэн, шӧкычен можно ӵошатыны, солэсь трос-трос веранъёсыз. Ну, азьлооссэ мон 60-тӥ аръёсы ӧй вуы на, и вот отысь вераны али трос уг тодӥськы, но малпасько, шедёзы верамъёс, писательёс азьло вакытъёсы гожъяло вал, но туала вакытэ вот писательёс, гожъясьёс, юморез гожъясьёс, юмореска, серемес веранъёс гожъясьёс, малы ке но соос ӧжыт, а? Ӧжыт. Именно гуртысь али юмористъёс, али гуртын уло. Самодеятельный. Самодеятельный гожъясьёс. Юмористъёс, вот. Вань, мон сыӵеос пӧлысь пусйысал Дэбес ёросысь Галина Роготневаез, со ассэ Орел Гали шуэ, кӧня ке, ну, кык-куинь аръёс талэсь азьло юморескаосыз потылӥзы. Вань Пичи Пурга ёросын, Аксакшурын, таиз Лопок Надёк, фамилизэ али шуак вунэтӥ, тоже юморескаос гожъя вал. Вот тӥни сыӵе. Малы сыӵе луиз, вот сцена вылэ но учкиськод ке, ведь серекъятӥсьёс тани, маскарчиос, тросгес нылкышноос, гожъясьёс но нылкышно нимъёсты вераськоды. Нылкышноос, али. Али. Маиз, мар луэмын меда? Мар сярысь со вера? Вера мар ке сярысь. Ну, малпасько, журналистикае но пиосмуртъёс ведь али ӧжытгес, гожъяськонэ но, может, ӧжытгес пырисько, уг тодӥськы малы. Тӥ сяна нылкышноос вал-а та сэрег бордын? берло дыръя нылкышноос гинэ шӧкыч бам бордын ужало. Мон ачим ик ньылетӥзэ, наверно, шӧкыч бам борды кутски ни, вискарылыса. Милям туж вань тунсыко гожъяськисьмы, со озьы ик юморез валась Галина Семёнова, со ачиз но юморескаос гожъя, куд-ог дыръя солэн Валентина Кузьмина нимын гожъямъёсыз потыло. Вот со быгатэ юморескаос гожъян, серемес веросъёс. Но ог вакытэ Елена Скворцова тоже поттылӥз шӧкыч бамез, собере. Ну, кӧня ке бамъёс озьы ик Елена Никитина милям со бордын ужалляз, Элина Кумачева, Елена Сараматова. Ну, котькудӥз. Елена Миннигараева, ну, кӧня ке бамъёссэ поттылӥз, шӧкыч бамез. Кин о меда малпаз шӧкыч ниманы ведь та сэрегез. Ну, 51-тӥ аръёсы со Паймуд Ява нимын мынӥз, со Геннадий Красильников таизлэсь нимзэ малпам вылэм. Ну, мон кӧня бугыръяськи газетын но нимысьтыз, кин дэмлам шуса, соизэ ӧй син йылты, но малпасько, отын со вакытэ трос ужазы Николай Васильев но, кин со шӧкыч бордын ужаз, мукетъёсыз но, Геннадий Красильников но, огъя вераськыса, соос со ниме вуизы дыр-а. Со Паймуд Ява сэрегез но, яке ӵушъял шуоно, яке мукет нимын вераны. Нимыз ик вера, Ӵушъял ним но, тани вылӥллям ведь. Со лэчыт луыны кулэ вал, вот, со азьло вакытэ тӥни нимаз бамъёс со ӧй вал, пичияк сэрегъёс сыӵе пӧртэм нимын потылӥзы, а тазэ тани Шӧкыч, со нимаз бамен потыны кутскиз, шӧкыч сэрегез. Кызьы кылдӥз, со нимаз бамен потыны кутскиз. Со Паймуд Ява озьы ик со сэрег выллем гинэ вал, а таиз уже нимаз бамен озьы. Вот, Лия Яковлевна, тани туннэ нырысетӥ оштолэзе, а, 1 апреля никому не верю шуса, ведь пичи дыръя ветлӥськом вал, валаськом-а ӟуч кылэз, ум-а, но озьы шуиськом вал ини. А тӥни та нунал тӥ понна со зэмзэ но одӥг нунал гинэ-а, раз таӵе серекъян нунал. Та нуналэ гинэ алдаськыны быгатӥськоды-а? Яке тӥ воксё пӧяськыны уг быгатӥське? Алдаськон сярысь верасько но, быгатӥсько пӧяськыны, дэбол пӧяляськиськом но. Ӟечен серекъяса ведь? Ну, ми ведь ӟечен туж быгатӥськом газет бамъёсын алдаськыны. Ну, тӥледыз но куке отчы пыртылӥмы, куке тани картошка, туж ӟеч выжы картошка, со сыӵе аслам ик йырам малпан кылдӥз вал. Со пӧсь луэ отчы да, колорад бӧчы но сое уг сиы, туж-туж ӟеч выжы картошка, кин со выжы сельхозакадемиен, гурт удысъя академиен, ну, отын ужасьёсын сыӵе выжы поттэмын, кин солы туж ӟеч ним малпалоз ведь, солы ми ӟеч выжы картошка кузьмалом шуса. Трос-а вазиськисьёс? Туж трос вал вазиськисьёс. Ну, сое ми милемлы зэмен но асьмеос ик басьтӥмы ми сыӵе ӟеч выжы картошка, «Удача» нимыз вал, и кузьма 4 килограмм пала, и Клавдия Александровна Вахрушева сыӵе гожъясьмы милям вал ог вакытэ, солы, солы ми сыӵе картошка. А со кыӵе ним чектӥз вал выль выжылы? Ой, мар ке но, есть. А кыӵе тунсыко нимъёс вал-а? Туж трос нимъёс вал, кыӵе но, вот, верасалды ке, сыӵе юан сётоды шуса, мон, наверно, нимысьтыз бугыръяськысал, вот, нимыз интересно вал. Ну, туж трос, ню-ню но, оло кыӵе но, котькыӵе нимъёс вал, вот, нимзэ вунэтӥ. Асьтэды кызьы самой зол алдаллязы ни? Асьме. Нырысетӥ оштолэзе. Малы ке. Уд оскиське? Нимысьтыз, оскисько дыр, но нимысьтыз сыӵе туж юмоке сюреме ӧвӧл кадь, оло, мон улонын, кызьы, серьёзнойгес адями на, оло, может, соин. Кышкало дыр. Асьтэос выжыкыл гожъяськоды бере. Мон гожъяськонын гинэ серемесгес адями, а улонын сыӵе, ну, серьёзнойгес, может, соин особо туж ик уг пӧялляськы. Туж ик уг пӧялляло. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы, капчи мылкыд сётэмдылы, озьы ик капчиен мед мыноз но, сыӵе чебер бичетъёс улонэ мед потозы. Нош шӧкычлэн венезлэн лэчытлыкез медам ыш. Ну, малпасько, азьланьтомы, шедьтомы лэчыт сэрегъёсты но, лэчыт, кытын ке но, вань дыр. Темаосыз ӧжытгес мед луозы. Но лэчыт борды мон небыт юмор но мед луоз, ну, кызьы ай, лякытэсь юмор но мед луоз. Серемен асьмеос шоры учкыны мед быгатомы шуса. Ну, ми соин ик туж лыдӟисьёсмы шоры учкиськомы, возьмаськомы соослэсь тунсыко иворъёссэс, верамъёссэс, тани 55 ар тырмонэн валче ми конкурс но ялӥмы, соин ик гожтыны быгатозы такмакъёс но, серемес такмакъёс, шуом, юмок но, юморескаос но, кинлэн ке оло шӧкычез суредамез потоз, яке киуж пужъятыса лэсьтэмез потоз, керттыса, вот, пӧртэм-пӧртэм ужъёссэс возьмаськомы, собере со выставка выллем но ортчытыны быгатомы. Сыӵе дэмланъёсмы лыдӟисьёслы. Бадӟымесь планъёсты зэмен мед быдэсмозы. Мед быдэсмозы. Тау. Тау асьтэлы. Узые но борые, малы меда кисьмало, анаен но атаен, ой, малы пересьмыло, анаен но атаен, ой, малы пересьмыло, пересьмытэк улыны дуннеын мед луоз вал, мусоме яратыны, мылкыды котьку мед вал, мусоме яратыны, мылкыды котьку мед вал. Чебер мусо туганэ, лыкты али, витисько, вунэтӥд шат тон монэ. Лыкты али, витисько, вунэтӥд шат тон монэ. Возь выл чебер сяськаос юг-юг гинэ ӝужало, тон понна будо соос, ваньзэ тыныд кузьмало. Тон понна будо соос, ваньзэ тыныд кузьмало. Яратонтэк улыны мылкыды ӧвӧл мынам. Тӥледыз шулдыртыны арганэ котьку бордам. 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 Туннэ программамес йылпумъяса дэмламмы потэ. Серекъялэ но, эн кышкалэ серемес учыръёсы сюрылыны. Бӧрысь горыса со сярысь тодады вайылоды. Мон Светлана Пикулева, сӥзисько тӥледлы капчи мылкыд но чебересь пумиськонъёс. Нош мон Светлана Белых, верало барон Мюнхгаузенлэн кылъёсыныз. Пальпотэ, эшъёс, пальпотэ. Дунне вылысь вань кырсь ужъёс, малы ке шуоно, кунэрес ымныръёсын лэсьтӥсько. Нош мон, Светлана Кибардина, ватсало: пальпотыса сайкалэ, пальпотыса кутске выль ужды борды, пальпотыса пумиталэ нылпиостэс но келялэ нылпиостэс, пальпотыса пумиталэ улонэз, утьясьтэдыз но матысь адямиостэс.